Chin Thuthang rak thlirtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, a hmaisa bikah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini July ni 16 tlawngkai ni li, zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in thlirsak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu June thla sungah Kawl ralhrang ih helicopter pakhat kan setsuah thei ih, ralhrang camp pakua lak thei tlunah ralhrang 600 lenglo an thi, tiin NUG cun thu an suah. Myaing khua ah mi that ih urkangtu Kawl ralhrang pawl ih nunrawngnak ruangah khua 10 ih mipi pawl cu ral an tlan. Minbya khuapi ah Limyo tiva lei a min ruangah umnak inn 20 lenglo tidai ah a fen. Rampi dinhmun kilhimnak le humhimnak hrangah American thawn do-awknak kan tuah a si, tiin Iran acozah cun a sim ti pawl an si ding. June thla sungah Kawl ralhrang ih helicopter pakhat kan setsuah thei ih ralhrang camp pakua lak thei tlunah ralhrang mi 600 lenglo an thi, tiin NUG cun thu an suah. NUG ih Minister of Defence, MOD tang ih mipi ralkap pawl cun a liamciami June thla sungah Kawl ralhrang ih helicopter pakhat kan setsuah thei ih Kawl ralkap ih camp hmun 16 kan kapmi sungih camp pakua cu kan laksak thei tlunah Kawl ralhrang 600 lenglo an thi thu kilhimnak department ih tlangbawi cun a sim. June ni 1 ihsin June thla cem tiang June thla khat sungah Magui ramṭhen Myaing peng Ṭuanmapyu khua ah Kawl ralhrang ih raldonak vanzam pakhat an setsuahsak thei ih a dang ralhrang camp hmun 15 an kapmi thawn cun a zate camp hmun 16 ah do-awknak a um ih camp 16 sungin ralhrang camp pakua cu mipi ralkap in an laksak thei thu theih a si. Hi do-awknak pawl ah Kawl ralhrang mi 644 an thi ih mi 209 in hriamhma an tuar. A nungdam ih an kaihmi le hliamhma tuar khal telin a thimi an zate sungah ralbawi mi 20 an tel thu NUG ih MOD lam in thu an suah. NUG Ministry of Defence Department cun hriamhrei kai mipi an komkhawm tikah ramsung kilkip ih ralhrang dotu mipi ralkap hmuahhmuah cu pawlkom pakhat ah a fingkhawi ih PDF le Pahkahphah tiin mipi ralkap a dinkhawm ih tumtahmi pakhat le domi pakhat tiin Chain of Command timi sersuak rero in a um. Hi pawlkom cangvaihnak ah Tanintayi ramṭhen Thawei pengkulh ih hrambunmi hmunram kilhimtu ralkap a simi Tamani Likpia hminbun mipi ralkap pawl cu ralhrang neh in kan do thei tiin zumnak an nei ih NUG ih MOD tangah ral do dingin zumnak le rinsannak thawn an um thu khal theih a si. Cui Tamani Likpia hminbun mipi ralkap pawl cu Tanintayi ramṭhen ih a hmatṭit ah mipi kilhimnak ṭuanvo la ding an si thu NUG ih MOD thuphuangtu cun a sim. Hi Tamani Likpia hminbun mipi ralkap pawlkom hi a hlan khalah Mawngmakan palik camp do-awknak, Yangkin Lilon ih do-awknak, Ngemmaw khua do-awknak ah mipi ralkap pawlkom dang pawl le Pahkahphah pawl thawn ṭangrual in do-awknak tuah rerotu khal an si thu khal theih a si. Myaing khua ah mi that ih urkangtu Kawl ralhrang pawl ih nunrawngnak ruangah khua 10 ih mipi pawl cu ral an tlan. Magui ramṭhen Myaing peng ah mipi that in urkangtu Kawl ralhrang pawl in ramlak in hmai an nawl ruangah khua 10 ih mipi pawl cu ral an tlan thu tualsung mipi pawl cun an sim. Mizan July ni 15 ah mipi that ih urkangtu Kawl ralhrang nunrawng pawl cu Wayin Chaing khua, Aingmah khua, Pepian Taih khua pawl ah Kawl ralhrang in a lutcilh ruangah khua 10 ih mipi thawngtel pawl cu himnak hmun lam panin an tlansuak thu theih a si. Kawl ralhrang pawl cu July ni 13 ah Myaing peng Kannet khua ih nitlaknak lamah an thleng ih cuṭhe ah Kannet khua sungah an lutcilh ih mipi umnak inn pawl an urkang thu theih a si. Cu lawng si loin Kawl ralhrang nunrawng pawl cun Kannet khuami mi pahnih cu nunrawng takin an that thu khal theih a si. Cuṭhe ah July ni 13 thotho ah Kawl ralhrang nunrawng pawl cu ralkap thazaang tampi thawn Myaing peng ih Lekkhopiang khua ih mipi umnak inn pawl an urkang bet ruangah inn 40 hrawng cu vutcam an cang thu theih a si. Tufang cu Kawl ralhrang uico pawl in Wayin Chaing khua, Aimah khua le Pipin Taih khua pawl ah an thleng ruangah mipi thawngtel in himnak lam panin ral an tlan ih Kawl ralhrang uico pawl hi khuitawk lamah an pan vivo ding ti cu theih a si hrih lo, tiin tualsungmi raltlan pakhat cun a sim. Cuvek thotho in Mandalay ramṭhen Singku peng ih khua pawl ah Kawl ralhrang cun jet fighter le drone pawl hmangin ni hnih sung rori a peh in a kap thu Singku peng ih Pahkahphah thuthang phuangtu pakhat cun a sim. Mizan July ni 14 sim lamah Singku peng Cia Uyin Cun khua kiang pawl ah Kawl ralhrang uico pawl in jet fighter thawn bum an thlak thu theih a si. Asinain mipi pawl zianghman cang loin an him thu khal theih a si. Cu lawng si loin Singku peng Thungci khua ih Kawl ralhrang uico pawl in Pauhkung khua le Zikung khua pawl ah drone hmangin bum an thlak nain mipi zohman a setsuah lo thu khal theih a si. Kawl ralhrang uico pawl in do-awknak zianghman um loin khua sungah drone thawn bum an thlak rero thu le mipi pawl zohman a thi le hliam tuar an um lo, tiin tualsung mipi ralkap Pahkahphah ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Minbya khuapi ah Limyo tiva lei a min ruangah umnak inn 20 lenglo tidai ah a fen. Rakhine ramkulh saklam Minbya khua ah Limyo tiva cu ti a lian lawng si loin tidai tha a cak tuk ruangah lei a min ih thilri zuarnak dawr telin umnak inn 20 lenglo tidai ah a fen ih a setsuah ruangah mipi pawl humhimnak ah panin ai in an tlaksam thu theih a si. July thla thawk ihsin Rakhine ramkulh sungah ti a lian nasat tuk ruangah khuapi pasarih i peng sung um mipi 100,000 lenglo cu tidai lian ruangah hmunhimnak lam an ban thu theih a si. Leimioh tiva kap tluan i um pawl cu leimin ruangah umnak inn a siatsuah thluh thu khal theih a si. Minpia khua i runsuak hnaṭuantu mi pakhat i simdan vek ahcun inn 19 cu tidai ah a fen i mipi pawl umnak inn nei loin an um lawng si loin ai in ding an harsat thu, bawmhnak pekmi tete cu a um ko nain malte ciar lawng an co thei thu a sim. Cu lawng si loin ṭhenkhat mipi pawl cu an inn an siatsuah nain inn hmun le ram an nei. Mi ṭhenkhat cu inn siatsuah lawng si loin inn saknak ding hmun ram nei loin lei an min thluh, tiin runsuak hnaṭuantu pakhat cun a sim. Leimin ruang i umnak inn siat pawl hi Minpia khuapi Shuipi Su veng, U Su Tin veng le Lamaro Tawng veng pawl an si thu theih a si. Umnak inn siat tongmi innsang pawl hi mah le remcannak hmun ah an pan i a ṭhen cu sungkhan unau inn ah an um i a ṭhen cu phungki tlawng inn ah an um thu theih a si. Umnak siatsuah a tongtu pawl cu Wihin Aung tlawmngai pawlkom le a dang tlawmngai pawlkom pawl in ti thei tawkin bawmhnak an pek thu khal theih a si. Leimioh tiva tluan i leimin ah pawl ah a dang leimin zik tla a um lai i umnak inn pawl hi caan khelte i kan humhim man lo cun leimin in a ti siatsuah thei, tiin Minpia khuami U Su Tin veng i tualsungmi pakhat cun a sim. Leimioh tiva i tidai hi a tha cak tuk ruangah kumtin deuh thawh lei an min i umnak inn a siatsuah ringring. A hlan i ṭuan a cozah pawl le a cozah thar pawl khal in leimin lo dingin tiva kap hi ṭha tein an tuah suak dah lo, tiin tualsungmi pawl cun an sim. A cozah in a tuah khal len ṭha tak i tuah a ti ngaingai a um lo tlunah himi tuahnak i budget pawl cu hnaṭuantu karlak ah airuknak a um bet thawn cun an thil tuah hi kumtin tidai in a siatsuah ringring, tiin Minpia khuapi i Shuipi Su veng i um tualsungmi pakhat cun a rel. Tualsung mipi pawl cun AA ralkap pawl hnenah tiva kap leimin pawl tuah ṭhat sal dingah bawmhnak an dil thu theih a si. Rakhine ramkulh ah cat loin ruah a sur ruangah Leimioh tiva, Kalatan tiva, Mayu tiva pawl ah ti a lian hlei ah khuapi pasarih ah ti a lian a si. Tufang ahcun Minpia peng khuapi ṭhenkhat ah ti a kang zo nain in ti tikhur ah ti a khat i a siatsuah thluh ruangah in ding tidai nei lo mipi tampi an um thu le a dungthlun in malaria natnak nei an tam thu runsuak hnaṭuantu mi pakhat cun a sim. AA mipi ralkap a cozah i harhdamnak lam ṭuanvo latu department cun tilian ruang i a kengtermi natnak a phunphun, sungdok, malaria nat le thinthling nat pawl a suak thei ruangah mipi damlo pakhatkhat nan um cun zamrang tein si khan nan ra piah ding, tiin AA mipi ralkap a cozah i harhdamnak lam ṭuanvo latu department lam cun mipi pawl hnenah sawmnak an nei. Tufang ahcun Rakhine ramkulh i saklam khua pawl ahcun ti a kang zo nain thlanglam khua a simi Guah peng tlangruah ti ruangah khuapi zate tlukin ti a lian thu tualsungmi pawl cun an sim. Rampi kilhimnak le humhimnak hrangah American thawn do-awknak kan tuah rero a si, tiin Iran a cozah cun a sim. Mizan July ni 15 ah American cun Iran ih tipikap ih ralkap kem pawl le missile pawl cu a kap siatsuah sak thluh thu theih a si. Khatlam a si len Iran cun a ram thlanglam ih um meithapeknak tipi a simi Hormuz tifinriat cu a khar thu a phuang ih cuih tlunah a dang meithapeknak lam pawl cu siatsuah dingin Iran cun a hringhro ve. July ni 15 thotho ah America nih Central Command cun Iran dosalnak ah do-awknak lamzin thar a tuah thu a phuang ve. Cumi a tumtahmi bik cu Iran ih Hormuz tipikap ih raldonak vanzam pawl siatsuah in ralkap thazaang ṭum dingin a tumtah thu khal a phuang thu theih a si. Iran ih MEHR thuthang ca cun Hormuz ih Hangam tikulh cu American in missile thawn a kap ngah thu an tarlang a si. American thawn remnak ngah theinak dingah thurelnak ih feh ringringtu Iran rampi tlangbawi President Muhammad Benhel Ghalibaf cun Iran ih rampi dinhmun kilhimnak le humhimnak hrangah American thawn do-awknak kan tuah rero a si tiin thu a simnak ah a simter. American ih in donak cu kan do lehlehnak ah Bahrain, Kuwait le Jordan ih um American ralkap hrambunnak pawl cu Iran in a kap thu khal Iran ih a sangbik a cozah ralkap RIGC cun July ni 15 ah a sim. Iran le American hi a liamciami thla ah do-awknak kap colh dingin lungkim tlangnak an sign zo nain cumi an signmi cu a cem zo tiin American President Donald Trump cun a phuang thu khal theih a si. Tufang ahcun American thawn rualremnak ding relnak caan kan nei lo ih kan ram hrangah a ṭha thei bikin humhimnak le kilkhawinak nei dingah kan zuam sawn tiin Iran ramleng tlangbawi department ih thuphuangtu Ismail Bethai cun a sim. Remawknak hrangih kan signmi cu kanmah Iran lawngin kan thlun khal san a nei lo ih cuih kan thurel catmi cu kan upat ding a san khal a um lo tiin Ghalibaf cun a sim. Iran cun do-awknak hi kan duhmi a si lo. Asinain kan ram kilhimnak le humhimnak hrangah do-awknak cu kan tuah ṭulmi a si tiin Ghalibaf cun a sim bet. Tuihni July ni 16 tlawngkai ni li ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in ngaisaktu nan zate parah kan lungawi tuk. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.